Lumayan wa pertama urongo, ibu nila nama hari itu. Ini hal. Iro bakal nama ini, coba. Börö da'ö ya'ita mege agama, agama pantas. Na memang tenga kecelakaan da mege leporota. Börö hadia börö? Na tahu manö ba nomöu mina mege. Satau ira na so zoposting yawa ba da'ö no kecelakaan. Itu na ira polisi. Ya, iya. Ada aja tahu ira. Lalu komunikasi media sosial da. Ya, iya, Pak. Media sosial da bali. Tapi jauh mina ia, lö tafatu. Tapi so zoposting yo so kejadian simane da, simane da. Tapi na lö hadia ketera berita informasi khö ira polisi. Ya, ya. Ira. Pengalaman si kota alam. Tajula koni taju ya, hanya jauh mejawa, hanya. Ya, kasih no möi ba da'ö. Mengawu. Dasar sudah lolo. Dia salah kapal, cuma. Asal? So na manofa, so i resto. So i resto. So i resto lu da. So. Ba itelefon saya mapan saya ba. Hala termanö. Dari jamin mana jiba galala. So saja masatu bene. Coba mama. Lö sai fila ba garinia, dus. Mifuru manö bulu fila ba garinia. Oh, kacau. Dari lima, dari lima. Komentar akan muncul di sini. Ri la soro ba lö bisa wa ine hore la baru hore ba. Ira ni. Ha? Fasi ni mö. Habis ya dulu. Ya Yesu, ama Rice da bode. Ono bapa Maga'uco. Betul ya. Ah, halo, halo. Hah? No, leo saya leo tele. Ye hong na we. Uyu manö keca ina börö ya mau. Ai lö ba ai. Ayo. Laba-laba. Ama Yohana bisa termu. Bila mabe. Mafalele tö. Siapa? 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 Lö gata lö bidau le. Abang Ide. Abang Ide. Bukan dua. Kalau udah benar sih dia. Ah, hebat saya. Hebat. Ada. Lö, we, lö, apa, apa? Lagi dulu, lagi dulu. Lagi dulu. Lagi. Mado gua. Sama do ita. Sama dua mil. Tadi ke mana taruh tanaman ni? Lembe penyual ikan. Kata mama ini sama. Ada raya. Ada raya. Wajib dulu lah. Nah, so, wanitanya. Bimfanö gönö hitö so ae. So ae wa coli nohi ye. Nama, bimfanö gönö nama. Ijai. Ijai. Saya cukup. Lah, nomi, nomi udah ke gicainya, su. Ni, soalnya biasa. Bö mitötöli ia, nohi tobali. Aku tu mau fanio. Hah? Tahu kan nungunya gua, Ma? Ayo. Nungunya ya. Siapa nama Cua? Sun nomor kusanya. Udah mama aku ya, balu lana. Tenga, ira mate ira lagi. Ya, ya. Siapa? Mege kena kan ni tahu mege me, tahu bini no mege. Pandai. Hah? Lalu, lalu, ama mege saya mege. No, dua, no bi bakha mege ba cila lö balu. Bila nia bakan? No me dau baca macam apa? Balu masuk. Iya. Baya ama Rice, sebua. Bika bika tu saya balik. Aku tu mau. Alabu ba hogu nohi. Ya'e nohi nia. Macam mana tu? Ni atau ni atau berapa ni awak? Tiga menit sekali, tiga menit sekali. Lö dah kau sekali wai. Merah ya, ungapa ya wai. Tapi Beki naik tu. Ta cuci ya, saya. Telefon bu ini, na. Aga fena mado. Sabar, raga. Halo. Lö, he, do, wila da minta kura, na, do, no, apa? Telefon ka, na, memang saya, anu itu. Te ambi telefon na manofa manö mana lari bisa. La no apa, no apa, telefon ira polisi. Dofini atau so ae. Orifi khö lampu furi ma. Orifi khö lampu furi ma. Caranya? Seni mana ya? Oh, seni. Isu lampumö. Harus, harus. Lalu. Baik, juga video kalau rumah-rumah, habis. Video ke rumah-rumah. Hadia, hadia. Langsung. Hah? Hadia. Ayo, besok. Muka nggak bisa soalnya. Betul tu. Ada apa? Ada sih. La video call khö. Iya. Halo, Bang. Aine si. Miro ba aine si, lalu itu aku lalu. Oh, iya. Oh, iya, siap, Bang, siap, Bang. Nama, Bang? Nama, Bang? Oke, Bang. Oke, siap. Kasihan ini, Bang. Capek ini. Harus kena air dia. Ini dia, Bang. Itu wajahnya. Au dulu, bosi sendi lö budödöra. Murdera bu saya, tinggal budöra. Lö basi wa moro ba puskesmas andre. Puskesmas dia. Puskesmas. Pokoknya ya'ita lö mofanö ita ga sepanjang. Mana ya'ita? Supaya so ölia awa, guys? Muria waya. Wa'auri muria wa'auri alabu ya. Ara lö ni labu sa'ae no i habu. Kaya ana zabölö taruhe. Yesu, ana zabölö taruhe. Ono bapa Maga'uco. Sebua ba Sogae'adu. Lagi labaloi ndra polisi ba puskesmas. Hei, saya lebih ya benar. Hei. Mana? Halo. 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 Menurut ita da'a wai, pemahamanda, tela bisa pemahamanda nia. Penelitian. Penelitianra börö abölö pengalaman ira dalam. Dari gugu ya hino hiwe ya, ya to hino hiwe sesoa. Dari lah, dari paling agak bi ini gini. Lah, ukur iya, bukan. Ya'ia ni yawa, lö asua si ekhu yawa aba lö ni asua. Lö asua aba lö ya'ia ni hino yawa. Ya iya, ta paling agak mana, abe dödöda nasa. Ami balo-balo. Supaya tolo. No wa khöne mege, sof mege. Kayu susah. Mene khöne mege no bapa ma kau. Lu'u manö wea wahoi. Joni. Tiga orang lalu. Aku gua setengah motor. Ada apa? Masih menunggu dari kepolisian dan juga dari puskesmas. Tonton Bang Sadar ne. Ini Bang, Abang Ama Bang Sadarman Mendröfa. Ini Abang Ama Rice Zebua. Ono Bapa Maga Uco Zebua. Alabu moroi ba nohi. Kan hijau dia. Mege i'otarai pagi mofanö, feta manö bongi ba lö manö sangawuli. Jadi awena la'alui ba awena lasöndra furi gereja Amin ba kabu khöra. Mana jatuh lah. Hanya aja mana Nohinia ya'e agak jarang lalabu-labu. Alawa göi. Ya ibu di sa pada punya ibu sab. No le ya. Jadi masih labaloi nasa moroi ba kepolisian. Nasa lima kucu ba suai. Kan masih tersimpan, tola. Tonton nasa, Bang. Kan masih tola laputar nasa. Iya kan? Masih tersimpan nasa. Masih tersimpan. Oh, lanjut. Kalau malu sepotong. Ya, ya. Dia je pas istuni. Ya, oke. Da mibuka i. Salah, salah. Andre. Ih, lama. Bisa ga, bisa ga. Jangan saya ga, ya. Begitulah di musik, kedua. Kena sani, ya, ni buka. Sama rogo wa, baru sudah di gina tuh, wa, lari ku segini. Sudah polisi. Ya. Sama rogo, sama rogo. Sama rogo, sama rogo. Aduh, bos, oi. Pas, ya. No labulu saya bibi. Mihalö ira wai. Mifahea, mifahea. Ara sibai, halö ira na fahea. Mihalö ira wai. Hai. Ba gate misa. Lala, ya, ya. Babe ya isa. Babe, babe, ai, kabe culu malu sedek babe, babe, ah. Iso, ahi ada muli miyö mö, awo ada muli lekat. Hah? Lekat tu, lekat tu, ada muli lekat. Ini fasenya pilih bakar ini. Bare tu kayak mi lekat tu. Iso. Lau. Tabunu mana sekali, oh, kali. Hai, lelai lelah. Mana lalu ini, kalau dia ke sini. Ini jatuh dari pohon kelapa ini, Dek Bernadette Sarumaha. Ini orangnya di Sogae'adu, di Sogae'adu ya. Lö, lö, aduh, ini rumah dekat tu. Ini lö malah dia dan yakin nggak bisa isu ai. Nggak bisa yang isu. Anu saudara Risto. Coba balik dia ke sana. Dia Risto. Muna, ha, ayo. Sokofi awade. Mi vi fomole. Lah, lah. Sume jani, sume jadi. Ama Lestari, ya. Ha? Ya, Ama Lestari. Maaf, hana. Kopi, kopi. Sila lala mai kawa. 19. Baru mana kurus. Akhirnya kopinya belas. Kopi 12. Iya, kok dah mah. Emo wae. Mbase ndra polisi wa, abu-abu na. Möi so ira be saba. Eh, bapak, itu nama ibu. Sama kok dan. Iya, Dek Martina Siahaan meninggal jatuh dari pohon kelapa. Ini Ama Rice, tola mi'ila wisa, tapi banua ma ba Sogae'adu. Elsera, baru jatuh, Bang. Mungkin dari tadi pagi, baru dapat malam ini. Ini bas bali mai. Ini tanö hiu. Cui dama pun. Oke, teman masuk semester. Jaringannya. Iya. Ida manu mah. Anu, Mas. Mana bu ida mah? Bisa rumah. Stay, stay. Orang hana wifi. Hana tatakile ho morusha. Ada isa takile na tateteba. Sabar, sabar. Alio, alio, ya, alio. Sabar. Jangan diangkat, jangan, jangan. Woi, sabar. Hana we mibe baru ki, oh, ya nimu mane. Sabar, sabar, woi. Ini kadang amat. Dari tadi suka kadang amat. Iya, Dek Martina, mungkin tadi kabarnya tadi pagi dia berangkat ke kebun gitu, jadi nggak balik-balik sampai malam, jadi makanya dicari rupanya di kebun mereka juga sih. Bang Evan, ini Bang, jatuh dari pohon kelapa, Bang Evan. Ada Bang, ada Bang. Ya, iya. Ya, itu. Dari tadi. Bisa mitelepon, no? Ini dari pihak kepolisian Resor Nias sudah datang. Kering, yang kering, yang kelapa tua. Agak-agak di sini aja lah. Masuk, iya, masuk. Oke. Kami terlambat, ada masalah di sini. Iya, iya. Aktif, Bang. Bentar. Oke ya. Iya, iya, iya. Bentar ya. Iya. Ya, iya, bakar dia, bakar. Bentar aja ya kami, paling Terus. Ini lagi lah, Pak. Kita tadi jangan berangkat ya, karena nggak ada yang ngangkat ini nanti. Iya, Pak, iya, Pak. Ini sebentar aja gitu. Nggak ada yang ngangkat, mungkin orang tua. Kita belakangnya. Tarsa wagölö no saudara, Bapak ada. Oke, ya, yang apa, jangan lewat dari sini. Iya, Pak. Sini lagi. Masuk sini. Hah? Langsung mana pada siapa ya? Berarti bukti kerap polisi kan. Iya, Pak. Bawa kami bisa. Matikan aja dulu senter itu. Karena berlawan. Bukti keradalan. Cek TKP, olah TKP. Ada bala fi Jawa. Ah, coba, coba lah agak dulu naik. Berarti lagak du sana migi gini yang naik. Jatuh. Udah, iya, udah menyampai, tapi masih belum sampai di, kayaknya belum sampai di. Ini bukan pembunuhan ya, Kak Septi. Ini kecelakaan dari pohon kelapa jatuh di Sogae'adu, di Sogae'adu. Awali si pembunuhan, cuy. Si soterong ba da'a, ba pembunuh. Mungkin karena saja bukannya dibuka. Itu pelepah apa ya? Daun apa itu? Daun apa? Iya. Iya, iya, dia buka. Iya, sebelum masuk. Ya, mungkin uji Fatumi apa tadi? Ina jatuh masuk. Ina, ya Tuhan, so. Lekatu ba kahedara. Ci buku saya itu. Ono Bapa Ama Ga'uco Zebua, ka Abang Ama Rige, untuk Karsanyo ya. Dia main fakau. Ini ada. Karsanyo. Nih. Sekitar mege pagi bisa tebo ia ba kabu ka furi gereja AMIN. Ba kabu khöra memang, ba kabu khöra. Jadi börö me lö mangawuli ba zi bongi, andrö wa la'alui ia. Bisa dilepas. Bos, enggak apa-apa. Ya, VVB ya, ini langsung lagi. Cara Iya, bisa. Bisa. Ih, lo wala. Soalnya. Ih, lo wala. Ih, lo wala. Aisha mau ke mana? Share niwa wita ndraha ba Sogae'adu furi gereja AMIN. Lö bali la dina sadar mungkin mege, esöbi hakinohi mege ai. Iya, pas na iya. Iya, uli söbi mege lö mungkin. Is, wah, semua. Kak bisa iya, Bos. Kak bisa. Itu turun lagi pagi, Bos. Wah. Iya, pala rumah ya, Bos. Salah manfaat. Iya, pala sini. Udah dibawa peralatan untuk angkat belum? Belum. Ada tadi kain, ada kain tadi. Ada kain tadi. Ada kain sama Bapak. Kain untuk peralatan ngangkat. Iya. Ada, ada. Itu ada terpal. Pakai itu dulu, Pak. Ini nggak bisa diangkat ini. Udah, udah, udah. Udah. Harus dibawa ke rumah, kan? Oke. Angkat, kawan. Ini situ, situ. Lezitö na sini, Pak. Te tu, ya. Ono Bapa Ama Ga'uco, Bang Meso. Ba Sogae'adu. Tapi masalah yang apa aja, yang angkat aja. Iya. Iya, iya. Bimi heka wada ala kulu ni. Iya, cuy. Bang Suardin Waras, ini kecelakaan jatuh dari pohon kelapa, Bang. Bambu aja. Itu udah kuat itu. Putih-putih. Bang Tema Lembu, ini kecelakaan, Bang, dari jatuh dari pohon kelapa ini. Ih, so ayah. Tuh. Oke, terima kasih, Bang. Damianus Hulu, awena oroma mege, Bang. Tenga, Bang Syukur Zandroto, Abang Ama Rice, Ama Rice Zebua, ono Bapa Ama Ga'uco Zebua. Bira, Bang. Ika. Ya, ya, ya. Ya, Kak Komang. Lain bukan lagi pada. Noah. Hah? Kerjaan. Oh ya, kerjaan. Malah dulu dia ni. Dia namanya kisah lah, si bagan lah. Hah? Sara lalau fano. Jame suat. No la'evakuasi ira Madam Polisi. Rest in peace dari Ester Buaya, saohagölö. Pas me irugi. Mangawuliga ba nomo ua sabata. Ba ba nomo duka. Da'a Abang Ama Prince Zebua, ono Bapa Ama Ga'uco Zebua ba Sogae'adu. Kronologisnia mege, mofanö ia pagi ba kabu. Ofeta bongi lö mangawuli. Jadi, andrö börö me lö mangawuli ia, awena la'alui ia, rupanya lasöndra ia furi gereja AMIN ba kabu khöra. Dan salabu ba nohi ia. Aliu haina. Tunda kapadöki, eh. Sudah, sudah lewat. Biasania bali mana mangawuli ia? Rumah sakit mana dibawa, Bang? Secara langsung saya, Pak. Saya. Masuk, ulut sipil, Bang. Jabang asap. Ede. Yuliani Hondro. Tahan, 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 2000. Banyak. Larusi. Ada macam beli. Ada udah beli.